Hè fòrça, fòrça ans, ua grana hemna dominaue toti es Pirinèus. Quan se metie es sues pelhes naues e bères, non i auie arren tan polit dejós deth cèu. Arrie quan escotaue es caminaires parlar era sua lengua, e s'entristie quan trapaue lordèra enes sues pelhes. Reina des Pirinèus, envejada pes vals vesies, afortunada e estimada pes persones der endret, arrés dobtaue dera sua beresa e magnificéncia. Tot soent l'acompanhauen es pastors, que damb es sòns ramats peishien enes sues pelhes, en tot estimar-la e suenhar-la. Se cridaue Aran, e aguesta ei era sua istòria. Es pelhes d'Aran. Damb es prumères calors era nhèu se comence a delir. Enes montanhes eth cant des audèths musicalizen er entorn e es flors se desvelhen en tot caperar era pelha d'Aran. Es pastors comencen a pujar es sòns ramats entà péisher enes prats. Que venguetz a pescar, a veir s'auetz sòrt. De moment, dues truges me semble qu'aué non vòlen picar. A veir s'Aran mos envie sòrt e podem pescar-ne bèra ua mès. Vos agradarie sopar damb nosati? Ò, atau compartim ua estona en tot contar istòries d'aguesta polida montanha. Passen es mesi e ja hè mès calor. Aran se premanís entà ua naua sason. Damb era arribada deth bon temps, era gent puge tara montanha entà hèr rutes de bici, caminades, romieuatges, escalar. Aran se trape fòrça acompanhada. Eth bestiar tostemp ei ena montanha. Es persones transiten per era. Ei erosa de veir tota aguesta activitat. Damb era calor, Aran se cambie de pelha. Ei verda e plea de peishèus. Uf, com sarre era calor! Escota, enteni passi, que pòt èster, semblen uns ciclistes. Moria, èm rebentadi! Açò, ò, qu'ei un trenament de vertat, quina pujada! Ò, mès es vistes s'ac valen! Quin paisatge! Ei espectacular! Veir es peishèus, eth bòsc, per anar en tot escotar era musica des auderons. A plaser, es dies se van escuerçant, eth solei s'amagarà avant. Damb era arribada des prumèri vents, un tapís de color envadís Aran. Es arbes se despulhen des sues huelhes e es misharnons comencen a trèir eth cap. Guarda, pare! Açò ei un misharnon? Dèisha-me véder. Ò, ei un cep fòrça ben hèt. Creigui qu'aqueth non ei bon, mès non sò segura. Demora, que demanam a aqueri dus pastors, que segur qu'ac saben. Desencusatz, bravi òmes, mos auem trapat un misharnon e non sabem s'ei bon. Mos poderíetz ajudar? Tiò, que vos ajudaram, aguest se ditz rovelhon de beduth e non se pòt minjar. Mès, en aguesti bòsqui d'Aran podetz trapar-ne de ben boni. Aran se premanís entara solitud dera sason mès heireda. Damb es prumèrs heireds, Aran se vestís de blanc. Es ramats damb es sòns pastors baishen des montanhes tàs bòrdes. Era montanha ei soleta, que demore as esquiaires que la vien a veir. Ei aguesta ua epòca de silenci e solitud. Eth mantèu blanc ac capère tot, adormís as animaus, e tot demore arturat, immobil, quiet. Sonque aguesta parsimonia se trinque damb era visita des esquiaires, que damb era sua adrenalina vòlen baishar montanha enjós. A que beròia e polida se ve Aran! Caperada damb era sua pelha blanca, demorarà impecabla a que la tornesquem a visitar. Non te penses, companh, bèth esquiaire, pendent aguesti duri mesi d'iuèrn, va a visitar-la en tot baishar damb es esquís pera sua heireda pelha. As rason, Aran gaudís deth son des esquís esguitlant-se ena nhèu e se premanís entà aufrir-mos es sòns milhors peishius ena propèra sason. Totun, que la tròbi de mens, e veder-la soleta enes longues e heiredes nets que me sap grèu. Es ans an passat. Aran coronarà tostemp es Pirinèus, cambiant es sues pelhes cada sason, pr'amor qu'Aran ei montanha, e aquerò vò díder aire pur, tranquillitat e contacte dirècte damb eth medi ambient. Víuer ena montanha mos ensenhe a valorar era patz, luenh deth tapatge e der estrès des ciutats. Es pastors cuedèren tostemp dera bèra Aran, mès cada còp n'i a mens. Ara mos tòque a nosati cuedar-la, pr'amor que non volem deishar de gaudir de tot aquerò qu'era montanha mos pòt aufrir en cada sason. Cuedatz-la, sauclatz-la, estimatz-la, pr'amor qu'Aran ei montanha, era montanha mès bèra de toti es Pirinèus.